Te juju sir tore Chakma Times-o toppettun. Te ami aro toloi hiju hoda parjar guribatte jebong. Te sir, ang mulim bego akke tor sin porijoy ekka dibe ni? Mor nang olode Niloboron Chakma, Borholok YCA president. Te sir, tui ei NGO-t somana hingiri ne inspire oiyo jekka hobe ni ama mujunge? Inspire mane, amar do idu Borholok adamot ei jabot do guri jeyon. Guri janar poredi moro mane interest icche. Se interest-e ei elagar, Borhologor elagar jedukko para pari somajje, YCA elak segunnoi cooperation guri guri ettur. Acha. Te sir, huji olong. Te se poredi sir, tottun aro ekkan question pujor guribatte je ikkuno mui. YCA hitte form gora oye, sen ekka hobe ni sir? YCA form mane amar Sorbo Chakmar iye YCA adamot duk suk, abot bibot iyeni guribattei lage. Se godige hodokkani bojong somajjani tuli pelebar, gom somajjani duri tulibattei, social somajjoloi mane tulibattei, adaman discipline-ani mane pele dibattei, iye bojong discipline-ani pele dibattei, ei somajjo hamakkai dorkar. Te sir, aro se poredi sir, tottun aro ekkan pujor tebode olode, hoi bojor olo sir tui ei NGO ham gorotte? Mui ibe ole ditam purim. Duribede ari bojor moto or. Mor NGO president-or, presidentship iye hol gurana. Acha, te sir, ei adamot begottun bej mane hon jinissannoi public-e bej problem face goron? Sen ekka hobe ni? Ei adamor, prottek amar adamani bana ei adamani noi. Prottek adamot nana hiju do face goron. Judiyo face goron, te seni ama NGO social somajjottun hodokkani guri dibatte sei. Hintu ajkal seni loi ama NGO through di hodokkani ham no jai. Face goronde olode ecche Chakma elakat communication, gari ghorar obabe. Onek main iyegan olode gari ghorar communication-o belai osubidi. Ikke na bala, iye, suguno bare, suguno somoyot gari epare no pare, ar barede do ar degayo no pai. Senotte sen mainly communication-an up down-o belai, ei main iyegan olode face goronde public-e sen. Acha. Te sir, se poredi olode tottun aro ekkan pujor sir. Te tui NGO-t je tui jekke nahi tui sommot ba YCA president jekke tui oyoch. Hoito se agediyo hoito tui advisor nanakkan iye portfolio doje ele mone gorong. Te jittun duri to nahi tui je di bojor ari bojor olo hor, president gurinei je tui hadejor, ejo song bottoman je agoj. Te NGO toppettun adamottei sir tui hi hi ham gocchoj ar bobissot tor hi hi ham adot lubar age sen ekka hobe ni? Ei jabot mui president na ondeyo onek NGO ham goccho. First ham goccho mui GS, mane General Secretary YCA. Sudu ami ontoto je onek develop gocche, mane tenga poije income je gori, income source gocche. Te se por por je iye advisor royong. Te advisor thakke thakke etu pojjonto mane presidentship di ari bojor mottun hade eje motte ai. Acha. Te se poredi sir, adamor gabucche gaburi loi unity obatte hi gorana usit? Sen tui mane hi, mane unity an hingiri nei iye obo sen tui ekkena hobe ni? Ei to ami je kine YCA agi, NGO agi, se NGO amar kine main uddokko lo puribode olode ekota jinissen social somajotte amar Changma jattor ekota anibette ekmatro olode ek oine ham gorana, bojong jinisseni no anana. Jeni bojong seni mane dege sune tare jettur pare fele diber sana. Iyeni olode amar daitto NGO gunor. Te se somajjore jettur pare gom aniber. Dhori loi ekkine jigun mane sigon agon, sigon somajot agon. Te ekdin tara mane gom somajot ebak. Mane buji ebakke ai. Te seye, e unity en ami je guri jer, ama unity en ettur porjonto dole age. Te tarare yo atte gurinei ami stably mane sige puribo. Accha, te sir, hoda do ettur. Te bego sejendi aro ekkan mane tui je Borhologor Burundi adamot tui je YCA president ijebe agos ikkunu. Te YCA president ijebe mane tui to colleagues unore, to toledi sigunore ba adamme gunore tui hi message dibar sebe tui to, to torobottun? Amo message otte di tam, pass ekdam hade jeyo. Aro ekke present tamot. Mui jettur pare do gom guribatte samor itte somajjore. Itte jattore, itte adamanore. Te tara, te mor niye onye tara iye mane ek loge ham gurir. Ek loge jenni jebar lagjer, ek loge ter, ek loge her. Te mor mane iyegan, mo iyegan goda hobor pan tara. Mane mui hi gom gorongor, na bojong gorongor, mane gom guliyo tara dekkon, bojong guliyo tara dekkon. Te mor mote tara more do idu hono jone je bejar no pan. Idu pojjonto huji mor, mor mane jettur bicche jage. Te mo hodai mane sollon, mo hodai pitton, mo hodai jen oye mane ojangor sen gotton. Tara mere do e jabot gom bojongani dole je sagi sadon. Mone gorong je tara me gom pan mone gorong mane. Accha, accha. Te bego sejendi aro ekkola tore dhonnobad sir. Chakma Times-o toppettun tor ei tor nijo ham no gurinei ei somoyan amare denai. Juju aro ekkola. Juju.